Bwebwenato in ej ikijjien naan in Ḷakeke to. Juon naan eo ebwe an ḷap meḷeḷein, im ekkā ad wōj roñjake, ak jej jab bōlen meḷeḷe, eḷaptata ajri ro reddik. Ekwe, naan in Ḷakeke to ej pedped ioon juon tōre eo me ekadik ḷap ilo jeḷā an rūtto ro ad. Im tōre eo ṇe ej jān Jeptōṃba im wōnṃaanḷọk ñan Tijeṃba. Aolepen allōñ kaṇe rekūtbuuj meḷan in rej ṇa etan rūtto ro iien Ḷakeke to. Ak iien an iju ṇe Ḷakeke atak rear. Im āinwōt ami meḷeḷe im jeḷā bwe rūtto ro ejjeḷọk aer kalōnta, āinwōt kōj rainin eṃōj kōllaajrak kajjojo raan ko ilo an juon allōñ, allōñ ko, iiō ko. Ak er ejjeḷọk, rej base ioon añōneañ kab rak, im kab iien kōto im bōkā. Kalōnta ko aer kar de kaṇe. Im ilo iiō rej ba eḷọk juon añōneañ. Meḷeḷein emootḷọk juon iiō. Bwe aolep iiō eo me jej meḷeḷe kake rainin ej juon alen an waḷọk ṃakṃōk ilo juon iiō. Ejjab ruo alen an waḷọk ṃakṃōk ilo juon iiō ak juon wōt. Im ñe rej ba ewi toon aṃ kar pād aelōñ eṇ, ekwe juon añōneañ, meḷeḷein emootḷọk juon iiō. Kalōnta ko aer de kein. Kiiō itok ñan naan in jej roñjake ilo jọteen in, Ḷakeke to. Juon ṇe allōñ ak ekūtbuuj allōñ ṇe me ij ba jān Jeptōṃba im wōnṃaantak ñan Tijeṃba. Kōnke iju ṇe eḷap añin juon ilañ me rej ṇa etan Ḷak ak Ḷakeke ej atak ilo iien ṇe. Epād irear im ekkā aer kōn ba ñe rej lo ke eḷakeke to, eḷap kōto. Ak bar juon rej lo kwōlej ṇe me ekilmeej ubōn me ekkā ad wōj loe ilo Ṃajeḷ in. Ejjab waḷọk kwōlej ṇe aolep iien. Ak ilo wōt iien ñe ej Ḷakeke to, allōñ kein jeloe. Im ekkar ñan scientist ro rej jerakrōke laḷ in im katak kōn laḷ in, rej ba bwe kwōlej ṇe, kwōle, bao in Alaska im ijekaṇ. Kwōlej kaṇe, bao in kwōlej, ijo rej pād ie ilo Alaska. Im unin aer kātok ñan ijekein ilo allōñ kaṇe kōnke epiọ, iien piọ ijekaṇ. Im rej kātok ñan ijekein remāāṇāṇ. Im kwōlej ṇe Ḷakeke, Ḷakeke ṇe. Unin aer ṇa etan kwōlej ṇe Ḷakeke, bwe āt in ej etan Ṃajeḷ, Ḷakeke. Im leḷọk ṇa ilo kwōlej ṇe kōnke kwōlej ṇe ekkā wōt an waḷọk ilo tōre in ñe iju ṇe Ḷakeke ej waḷọk. Eṃōj rūtto ro rekar likūt etan kwōlej ṇe Ḷakeke bwe en kalikkar ke allōñ kaṇe Jeptōṃba ḷọk ñan Tijeṃba ewaḷọk kwōlej ṇe. Aolep iien eban ukok, bwe kōnke kwōlej ṇe ej eṃṃakūt jān Alaska im itok bwe ej kōttōpar tok ijekein remāāṇāṇ. Im ñe ej kātok ilo iien piọ, ekwe eḷap kōto ijekein, jej jab piọ ak eḷap kōto ijekein, bwe kōnke Ḷakeke ej atak. Im rekōn ba eḷakeke to, inej in ej bwil, area ej Roñdik. Im eḷaññe ej jeṃḷọk, ak ej jino Eprōḷ im allōñ kaṇe ṃaanḷọk, ekwe rej ba Ḷakeke tak. Iekūt waan Elmọñdik, juon ṇe iju ej atak iien ṇe. Eṃōj rekōn ba eḷakeke tak, erooj iekūt, waan Elmọñdik. Bwebwenato eo kab wāween meḷeḷein jabōn kōnnaan in ej āinwōt in. Eḷak rọọl kwōlej ṇe bwe eiien māāṇāṇ, ekwe eḷakeke tak ijekein. Ak iekūt waan Elmọñdik ijekein iien jerakrōk. Ejako ke ekar ba eḷakeke to, inej in ej bwil, area ej Roñdik, bwe raar, bwe eḷap kōto, ak kiiō eḷakeke tak, rooj iekūt, waan Elmọñdik, rejerakrōk. Bwebwenato in ekar jino waḷọk kab meḷeḷein ilo aelōñ in Rālik kaṇe. Eñin, āinwōt in, eḷaññe ej iien Ḷakeke to, irooj ro irilik jān Epoon, Naṃdik im aolep aelōñ kaṇe irilik, erooj kōttōpar aelōñ in eañ kaṇ kōnke ren ilān kōpooj ṃakṃōk eo kijeer ijeṇ ilo aolepen aelōñ in eañ kaṇe ilo Rālik. Bwe aolepen aelōñ in eañ ilo Ṃajeḷ in, ijeṇe tu eañ takin aelōñ kein, jikin ṃakṃōk, Rālik Ratak jiṃor. Eṃōj irooj ro irilik ad rekōn bwili inej ko aer im kōttōpar ḷọk Roñdik, jo rekōn lōm area eṇ bwe ren tọọk bajjek im āik wa ko aer, ak rej kūbwij ṃakṃōk eo im kōpooje ñan iien rak. Bwe ñe ejako añōneañ eo, ekwe en pojak ṃakṃōk eo kijeer. Im āinwōt ikar ba, ṃakṃōk ej waḷọk wōt ilo allōñ kaṇe Jeptōṃba im wōnṃaanḷọk, iien ṇe ej Ḷakeke. Im kiiō eḷak Ḷakeke tak, ekwe rebwil, ejja irooj ro wōt, im kōttōpar Epoon im aelōñ ko irōk kōn mā eo, kōpooḷ rak eo irōk, bwe ren kabwirouk im kọkoṇe. Kar wāween dein an rūtto ro ad mour kab eḷaptata irooj ro ad ilo aelōñ in Rālik kaṇe. Eṃōj eñin rekar ba, eḷakeke to, inej in ej bwil, inej eo an irooj ro wōj, im area ej Roñdik. Bwe ren kōpooḷ añōneañ eo ijeṇ ieañ. Im eḷaññe ej iien rak, ekwe reba, eḷakeke tak, erooj iekūt, waan Elmọñdik. Rekōpooḷ rak eo irōk, im kōjparoke bwe en jab jorrāān. Eṃōj eñin meḷeḷein naan in Ḷakeke to. Bwe elōñ armej rej kajjitōk ta meḷeḷein naan kein ruo, Ḷakeke to kab Ḷakeke tak. Ekwe ej pedped ioon kalōnta eo an rūtto ro iuṃwin iju kaṇe ruo ñe rej atak ilo iien añōneañ kab ilo iien rak. Im kwōlej ṇe Ḷakeke, unin an etan in, ekwe rekar etṇake kōn iju ṇe eḷap añin juon ilañ. Kōnke ñe ej atak rear, eḷap kōto, ak i Alaska eṃōḷo, kōn men in kwōlej ṇe eḷak jāde tok reba, edede an Ḷakeke to. Meḷeḷein, eatak iju eo rear kiiō. Eṃaan in ilọk jān Jeptōṃba im wōnṃaantak. Im eḷaññe ej Ḷakeke tak, erọọl ejja kwōlej ṇe wōt jān aelōñ in bwil kein, im jitakḷọk ñan Alaska, kōnke eiien rak. Im eñin jabōn kōnnaan eo jekar kajjioñ bōktok bwe jen kōmmeḷeḷeik koṃ, eḷaptata ajri ro nejid. Im eḷaññe koṃij jañin lukkuun meḷeḷe, roñjake, ekwe, tar Alele eo ami. Ijo ejāmin wōr ata jinimjen, ak kwōnaaj bōk ekkar ñan kōttōpar ko aṃ ikijjien jeḷā ko ad.